Preciosa Sangre de Cristo. Tonalapa del Río, Cuauhtémoc, Guerrero. Esa es la, ¿cómo se llama? Reliquia. Ahora tú, Eliú. Xonikixmati, kontakokon, pero xonikixmati. Tla isobrinito, A ver, vaya. Iba bueno, la costumbre. kitowa. Paxote Cirilo. Ne. Ah, José. Tomin tikpian, tikpian. Ye, miak tikpian. No techmaka. Ye. Ihkon, nopi, te. Trabajo te, ye. Pero no kwaltsin tiempo tlen yotinenkeh te. No kwaltsin de iksan, miak tikelnamikin te. Ye. Keman akin iwan techtokaroh otichantikeh te, nochi on. San ne onikpakni pastora para Mayanalán, niaya para Tonalapa, sí. Para Tonalapa más nonkawia. Kwaltsin te nochi on kwa tias fiesta, para no ihki kiaman yoyalok Tonalapa. No mitstlakwaltiskeh ke nikan Tonalapa. No, no mitstlakwaltiskeh ke itlah, kon tike akin pastora. Pero akin los encargados te, tlen ixkrestin, ya como yo. Luisa, ya ikonewan, ya. Luisa. Okse de carreta. Amigo kwika ya. Pero deke iwan kwikayah, xotlah, nochi, pos xotewita. Pa iwan no tolan te, ke tla onkimaka itlayoltsin, deke yokimakilia konkawas nikan. Ah, tlasentlali, kwakon, ye, kwa yokwahki, con medida kimaka. Ah, kichayawa. Son cacahuiles, con medida. Ah, medida, ye, tlen kitiochiwas ne tiopan. Ye miak, ye miakan yalo te, kiaman Mayanalán, ya. Pa no yoyalokah te. Cuetzala. Cuetzala más xopanok. Xopanok, san ma ika on kokolistli. Miak gente yaka, pero xopanok. Xonkawilikeh. Eso no que para ti, yo acá. Ye. Porque timitstla dice que yo acá. Ka niuhkonka. Pan tele ma kitakan, kaxtla. Ye. Xokinselikeh. Pero kiaman nikan ipan pueblos kan tika tichantih: Tlamamahkan, San Juan, Analco, yewik kemech. Pan domingo, pa ompa nochi pan toro tlekotoya hasta kemech onotiltiah. Nochi pa yestoya. Ye, ne. Oapan. Opanok, panok. No panok. Pa kito maka, notekawilis maka ma yalo. Xchiwili cuenta. Ye. Tekestla siempre xpoliwi, tekenka. Pos Xalan kapa xokinselikeh, nikitowa por on kokolistli ika opanok. Yo ahí caí. Pewa deke temawas te. Pero iksan kwak xkatka kokolistli, okse, okse neka te katka. Tikitokan tolantia ompa. Tlatolan dondequiera, dondequiera. Tixtla. Nochi on costumbre, este, de yowekaw. No son ya lo lugar, no son. Maxela. Maxela. Antes. Maxela nikan tiayah esa semana. Maxela. Esa semana, como niman kitos: tiowa ya, ya tiyawa ya, topipi cuenta. Ay, tiaskeh mostla, ya oksepa. Ay, iwan tiaskeh mostla, nochipa tikitowa mostla, bueno, no niman asi ke no, pero mostla ke campeón. Ay, ye xmitsawilike, maske san mokwalantok itik, xmotsawitok. Ya te ke no tias. Hasta cuatro. Maske xkili nopi te. Tiaskeh mostla. Tiaskeh mostla. Ma timitsili, no weyi niah Maxela. Ika on nechwikiliah, nechokas ma tonin, nechokas. Pero de Semana Santa pa tikayah, así pues. Ya pues. Más popular que todos con casa. 25. Que todos hacen. Por eso, vamos, si no, nos nunca estamos yo ganas a todos de aquí. Ay, ka, no sentiapan Pascua, kitos, nimitomaka, cuando quieran, no ni Pero nipinawa para nimitomaka, semela nipata, aman para nias, para nikitas. Ka, maske ma nechtsinteliksakan, iwan notlatol aman xweli. Aman xok nikohtik, tlaiwa nia tiopan, timitsilia. Timitsilia tlaiwa nia tiopan, mati ke niwetsi, ke niwetsi sora. No me la Ajá. Ni como hace techpati la consulta. Ya no ya. Ma timitsmaka 25. Ahora te vas que dale esto a la señora. Dale esto a la señora. Dale a la señora. Ye te, nopi. Ye, xchia para itlah tino. Ye. Panotili totata Dios. Ye. Ya, pero yo para tawa, para tawa. Para nawa. Ye. Itlah xmokowili tak. Ah, bueno, maske te, Dios nos la sabe. Bueno, así te, nopi. Pa ika te timitsontaskeh mochan. Ah, bueno. San pa xyelo, welis ka. Bueno. Ya. Cuánto bien, sí. Ye te, nopi. Ka no, por verdad, on topipi, no se queda, no se queda muy bien. Ye, kas kipias kana 85. Ajá. Pero Yewa xak, o ya ne, yewa tlaka mostla porque ye xmasti tlen horas yekos. Ya es que sí. Ika. Ahora. Ma yeko. Es hermana de doña Severiana,